Tegi seng one Tanta Yone de. Io, nana, e? Mo tegi seng one Tanta Yone, ko seng kon sio bao. E? Nah, mo ga. Halo. Tanta. Aduh, hitu nana hot bai ikan bo wula. E, co toe buka para ta, saya kena sini, bayar tu. Halo. Roda te bangun sili io ite. Co ngo bong sika ko sekolah ya. Halo. Halo. Tanta. Tanta. O, mana orang hati ka barang hia. E, laku nia hia ga. Cuk, jarang. Ani ke, Ani. Tae le hau hi om hi peang, ngo wa uma hi kakak bo. Neka tui aku te peang one hio ke. Kakak ngo tae om hitu. Io. Hai, no. Ia, ia, tanta buka. Wa uma hi kakak bo. Ole, mo hia? De, de. Kong ge terus kami de? E, lagi anak. Ole. O, para bolon ne buka. Tidak mungkin mo senang tanta bo le kata joak. E, halo kopi. Ole, itu pe tegi seng nana situ. E, aku gaji. E, itu terang. E, cuk, cala ko bayar si ikan, nana itu pe angga. Ai, tak tahu ka tua, sudah tahu ikan mahal. Nganceng tu bayar kole bo. Ai, bo, bain ho ba. Ikan aku bain. Ai, cuk, terakhir mau si bain. Bain, bain. Bangun sudah rumah, mau bain. Pasti laku pake lime bo. Kudu gereng bo. Aram toe manga kat kolen. Tarot dan tu cuma diang kat itu. Eme cuma tikak tu unik tu da bain cirang gombet. Ai, cuk ngo ngong. Aduh, dele kita ba ko ngo ngo nana. E, toe, toe, toe bayar laku si ikan e, nana. Kali kat seng bisa, seng 20.000. Na ba seng 20.000, nana?